Waama digge bode Kafi Televizhiine prograame dabbachina'ooti, hanachi no ganna'ona ikke iibbenon yecha agidetono. No iibbenon boona barchitina. Chiirooch baddaa tookkire yagemmonoone. Hanachi iibbenon yecha agideto ta Taamene Beyeni, kaameere qoppechina'o Selamne Bahri, Abel Tesfayena iibbeno baare production shoonechi'o no gubbi beetete. Tokki agbo. Doye tommon iibbenon yecha agdetonoone. Inno iibbeno boon archiyona, Kafi qoce tommooch echebe weyi aqebe waati Kafi qoce tommooch. Af becheti qocon niye beetina'o, shodde beetina'o, shooshe beetina'ochi shigoon tiiji yakkirona. Hanach tuin tokki yagimmonoone Doo Ashebir, Kafi Televizhiine ceego no giyona, no waanittomoch no waade shigoona shiicha'a. Galleto eke itto shigoona itto shijje xaa'oona tokki aroona kotun. Galleto taani ceeggi yebikino qaawoochi taano ceeggi tode oocho Kafi Televizhiinono ceeggi deefitto no oogeto galleta bena, no toommo yiitoone iibboone. Shijje xaa'o Deechi Dubbiyo, Googiri Xuggoochi. Gin tunebani inichi kechata itto shaashe nattite. Shaashe natani aafi mooyona andi moononi laciinna anoommona beeti wodde lawuxo beeti qoodooch ebiich beeti aayino taachi beete. Amoche taato wonneno wurooni, wonneno tubbe baahilooni taato qaawe beetena halla halleeti ashoono. No konaatitti nooni no nookka beeti moo beete. Amoche wonna aafi qaabbechi boono kasho maareeba besheti no niheena'o tuneba, no maneena'o tuneba. Boonishi gaawe wochon beshiichi boono itimoyo beete. Andi wocho hala boono beshiito tuneba. Hala yiichi beeto tuneba. Andi takechoocho tuneba. Aalle biyana taato woddo yulle kiino qaawe, Kafi Televizhiinono tuneba, FM no tuneba, woddo qiice masiraaco bi giddi taana. No asho gidde inoche, hini echeti mo amona bi echeto gaata. Ebin tachi inoche bi hamaane mooyo beete. Oggcha gilleto bulli bi qocoochi bi noonoochi niyaanoone, ayaanoone, wotta bo mi bullo aalle ichiyaanoone, bi beeti beetoochi beete. Bi aafo FM och itti gidda aanoochi, wodde worgan kimmi geeteena'on, shoddeena'on, shoosheena'on itti eke Kuuti baare kedoch itti gubbo tere hambon. Illa itti Deecha Duuwo Ruupe, shoddo shoddehe. Eke shaayoocha, bunoocha, no kasitoocha, no kaachaa be yagiton, no ubbi asho waamo bi giimmo gaata bi doyemmo beete. Eke yeebbiye hiri bushina Shaachi Shabineeno shoddo ii beeto, wodde kalo Deechi daggoche ebarche. Eke boorichoche itto ayito itti tarimmun, itti jimmo ga. Galleto ye, ikkino la ooge wochoni, maccoochi ooge wocho beshitino ikkineeno, doono Shaaci Shabineenon bo kasho maareba, Deechi Dubbiyoochi Shori Xuggoochi bo shiijjeto. Talla aroobo giishechi busho beeto taya. Tani ho ebini gettiyoone booton, tani hoochon yecha ana. Giishechi oro doyaa beeto ta kooraano tuneba, ta qillono tuneba, ta yeche yeshoone beeto. Ebi af gonde zemeno no beshiito beete. Kootaa no hamemmo aallo. Giidoona asho yesha hammi beeto. Asho cuche beeti zemeno gonde gizoono beshiito beete. Ebare zemenoba, Darge mangistooba, ebdono Dargo giidoonani ashon ammani hamaanoone. Giidoona hammi beeti hamo, limaatono geeciyaanoona, giidoona bi hammi beeti hamo beete. Ebaro ba gommo aalle, ya'o aalloona. Ebare zemeno boche Gabaroce gawa inoche genje baarzaa boona gichin ya'iye. Gichin ya'i noche batti batti Ceegooch areeno waataaneno, guttine Ceegooch mayi woyicha getena. Genje yeebbo inkuwan gichi ya'o bedaanoone, genje baarzaa boona gichin bi ya'i beetena. Aroochi bo waatena ya'o geechi ina haa hoolle ina deebi geechi ina. Wodde kechi boono mona daggeet ya'o tiishe getena ikke shirte shabaatte asho men aaco gi manjehe. Men aacon manjetena men aacoche areeno tarafiyona. Areeno tarafi inoche illa wotte hammiyona. Wotte hammina illa Kafa arooba illa woddi asho mawi gidde beeti baare kexo bahine Kuutine. Kuuti baaro yooyo asane Mikaalo katinnito ana arooch hammiyone. Aroobo hammemmochi qaxaroobo ichana. Indegena andi hizbon ammaniyaane, limaato geton manderone. Mandero hizbon ammani taato aroobe taato bi deeto tuniyaanommo giidoona ebiich hamone qayi gaata getena bo kexo bo hamma bo ottiyaanoche andootti gexo waaxite getena bo kexo waaxite manderooch hambe getena bo kexo waaxiyoone. Shodde ayi ayi halle Shabineeno. Bo kexo waachehe indegena uuxooch nuusho giihe, andi keejimoni yeshi boquya hanoche meni sanooch baarooch hammi inoche Kuuti duubo boru hubbaa hanoche illa andi beddaaha noddo yeeti daqqoone baare gijjo ebe bomon imbote geta baare gijjooch duubo boru hubbaaha zaanxilo guddimmona amayoone. Yeero gijje moonoch aabin aalle bote, gijje moonoch aabaa bichi bote. Qeesho qiddaashemmo gijjo, daaqquno rubbemmo gijjo, baatootta kaappemmo gijjo, genno baawundo ukemmo gijjo. Gijje moonoch aabin aalle bote, gijje moonoch aabaa bichito yone. Ha ha amayine booto gettaanoche, ta kexono taato moxxaya, ta yaqqoono nuusho moxxaya, ta Mikaale ceefiicha mayine. Ha ha ando elle beetinoon boono gettaanoche, wotta ando mayi shoddeen bo beeto, aro shodde bo gettaanoche, Illa mini kabbabba qaawa wochino wa'i halli illa taateena wandi ta geti gaata ani illa paarti cuchemmone ina wondi shoddoonaachichi andi shoddoonaachichi amayino wochi galabbadi maanu mangisti gichichi xuuro boreejaanooni. Giyoon danoona boxo gaanooni taate toniya hiinna naadaache. Giyoon danoona boxo gaano gichichi xuuro boreejaano taate toniya hiinna naadaache ya nan ta gettetoyona. Wotta aroon ikka bo beetenoche guttinno Gichichi xuuro bode ya'ooni. Ya'oon gichichi xuuro boreejaano giyoora noona boxo gaano taate toniya hiinna naadaache ii bo beetena. Wotta guttinne gizoo beshii bo gettaha ya'oo biro asho waaco maate getena woshe waa ya'oo ya'e. Woshe waa ya'oo ya'emmona Hin xuuro. Hin xuuro. Hin woshenee bi waato. Andi hini and wotta tii hammite daqqi dubbiyooch hammite. Ebaro woshe waa ya'emmonoche. And woshe waati ya'ooni. Mangistini illa booch yecheto gaaho gocheree gaata dandiyoone gaasho qechira hammite Sheka shookkiyoone illa booch yecheto yoone. Mangistu Hayle Maariyaam. Mangistu Hayle Maariyaamin. Wotta echi inoche illa naadi bo beeti inoche qajji andi bo goyoon taahi inoche. Arooba gabaro daggoochi gide cho beetaanoon. Gabare naggaado geta keya cuche beetoon. Dargooba. Gabaro tunega gabaro naggaado tunega naggaadoone baro kessi minoone sande boona bi keme beeto. Daqqii gete begabiyoche ani boree waa shalli gabare maabero booni qolle yechiyeete. Yechi boona ta qayote ta laafo giixaariyan tane ta baro da ham boona qolle qayote yeete. Illa aro yechino beeteete. Gizee yechino beeteete. Qayote boo yechiyeete. Boo yechinooche mawi cuchi qeejjiyeete. Cuchi qeejji illa gutta giixi ayiteenoche bo geta waahon. Waa idoono wotta illi kenyeno wottiyaaneno. Illi kenyeno wottiyaaneno wochino wotta waa inoche. Shalli gabare maabero. Shalli gabare maabero. Kette qaadille maabero. Kelle aadille maabero. Ho'ette ba. Ina men gabare maabero shoddoona. Shodde bo geta innoon xuggo shoddeete paarti gizuwana ande woredooch ceega hamme inoche bo cuche kechi iti ando bo wottiyaanoon wodde taarikoon bo beshiiti besho beete. Amoone wodde taariko bo beshiito tiwullooch kubbitino. Aafi gonde zemeno beeti zemeno tunoon. Besheti moo beete. Shoddoona beshe beeti wochenoo baroon dojji beeteete. Wuxxeeto daanii beeti daacho daanii beetan shaayooch wondi yaa'oo mihoon illa bobokkono botoomo shaaggitoono iritoono tunaba emiroono tunaba tii beeti shalligeenoon arooba gaabcha wochoona beshe. Alla damboona beshe. Bekkech wochoona beshe taanno shoye shee shigo gonde beete taatoo waa moggiya taatoo no macco ciire beetene ya'o bi ya'ito. Indom dafo rafi dafo keto lakko kice asho shuune bee shuunoone keto ane gondi bi geti gaata shoddoona. Haane shodde mina one getena shoddo. Amoye beshiti wochoone. Amoye beshiti wocho. Biheraawi waahooba amayine biito, wotta waate shotto. Arooba andicho mani ammani idaamaanoonoche gaddenen biraammi beeto. Wotta waate shotto bi geti gaata illa biheeraawi waatone ina woxxaato kubboochi bi aashee beeti aasho beete. Arooche mawi yecheto shoddeti shoddo beete. Arooche mawi ikke gurmaasho bi shaaggiti katinoona bi mushire kexoocheena kabbabba yeche. Kabbabba yeche ina illa gijjoono qolle paarti cakkaanyoone aroobe, andi paarti toonoone aroobe Isipe paartine. Isipe paartine. Cakkaanyina one qayote tameche shoodoono ciichi boona. Qayote shiire beegona. Biyaana illa ne wocho aalloone. Geta mawe yesha hammichiina. Illa la maraake shichalle. Illa ta doochi echoono. Dafo dafi buye. Illa oyno ta getino. Taache echoono ta shaaho shi buye. Ina biitimo beete. Arooba shoddo geto, dooco gonde gaata. Boroon doono dooco gonde gaata bekke shoddoona. Gette. Bushe gonde gaata shoddoona gette. Damboona wodde shoddeena'o, shoddoona besheti shoddoon. Koniyoona shattiye. Shoddeetashich meqno aalloone. No shoddeyaachoniye. Numme honiye? Numme honiye. Ikko ani sargooch hammi ina, qitite bi kasho maareba. Adaaraan bine shigoo ceego hakkehe. Amoch taariko gettishin bi qitito. Wodda yan gettitone. Ama ine bito, shoopocha mena, doono gaannechi no'anoche, aato wode'e shuro giddi hone. Shuro bo giddiitina, shuro bo giddiimmona, andi doono bo gijjo beetina'ochi halla nooch maanja beddiyoone. Alla gatto basha beddiyoone, bago basha beddiyoone, maayi bedde hone. Guruuxe beene min maawa. Illa andi hin maawo qammasi guuti neechi mo noone, maayi kambo amona taach kambo imbote getena. Adaarne. Adaarne. Kambo iche. Kambo ichetena aro shoddo yammari ina. Ama ine bito? Dooco gaato, eekko gaato, bo giimbooch ukkito noone. Bo busho hacci mucci muwoxoch, bo showoocha ooge maayottehe. Bukko naaca naacemmi shoolloch, bo showoocha ooge maayottehe. Bo busheena'o tuushimmo kone. Gaaddaaboocha keemo shummeti gabiyoocha uchoona heecheti. I biyana me shoddoch doono, taachi dime daggoche. Shoddoch doono, shodde awdene maanoo qiti beenne taane gondeto daadda, bariyoo gijji bo bashena. Meni malsechina'o yaachich, illa maa'e wochi diiri, illa yichichonoona diirito noone. Ama i shodde, adaari. Adaari. Bo busheena'o, bo busho hacci mucci muwoxo. Bo showoocha ooge maayottehe. Bukko naaca naacemmi shoollo, bo showoochin ooge maayottehe. Bo busheena'o tuushimmo kone, gabiyoocha ucho heecheti, gaaddaaboocha keemo mecheti. I busheena biya, yigirdo doono qolle daadda gatto gijji guuri ina. Bo getena, meni asheena'o coomeeshiichaa maadda bashi igeta maa, iti idimoon arihon. Shoddo geto ooge wocho, ooge kiinone. And aroon no ciinnimmona. And ikke ayno taachi dimon ta ayno beete. Ta andi ebi taachon and ta bushiisho hakki yesho hakkaache. Ebi taachi yeeri mitte sixo tuno hakki. Ta ikke digeti gaata waayaache. Bi gwaaddenyo tookki geti gaata waaye. Andi taato no kiino uqee beetena. Andi no gaabicho tune, andi no shaago. No shaago ne Kafina. No shaago. Wo gecho maara gecho aaf ciinnecho ne. Andi ciinno muccehe. Deechuwaan wonna gaaro gaarin muna kan beehe duuppehe gode qeecho geta beete shabaatto oggedaa beete, duuppe beeti duubo beete, busheeba muna, bushoo ile wocha hamme muna, duuppe beeti duubino beete. Ande boqo coobeeti yalle ke, hin arore ishire ciichi beshe. Deechi woradoocho hammeto taane, ta sha'iyaan bootu waalloone, maccoo taashunne, giixo noo, giixo, taatoocho, taakkim gaaco maabe sha'a beet taane, aalle. Ciroona aalle, wogo aalle. Wonna miyaato geta miyaate beeto, shabaatine miyaato hadde ini. Miyaate tocho beete noochi saato maayemmone anani. Maatachi. Miyaate tocho beete. Saato maatachi tone. Maatachi. Miyaato baacikki miyaatiyaache. Aabchine bi miyaate beeto didde miyaato. Dallaawe miyaato getena bi miyaa beete miyaato beete. Aabchine didde miyaato gette beeto sireexo getone. Dallaawo geto gwani tun danetone. Wonna yiite qaabbecho keemo geto yiito waane waatone. Yiito. Yiito gumoci gummiye, keemmiye yiito ebina ne miyaateemmo, anaamo shiyemmine, maache shiyemmine begetena miyaato, miyaate beeti miyaato beete. Wotta baa miyaatiyaache. Meni yiitoche, andi miyaatoon de ifattani. Ikke uro hami miyaate hexibehe bi getenoche, amo hallibote bimmona. Gutte halloo halli. Ikke uro ne halli beeto. Ikkoon dallaawe miyaato ceegeye. Ikkoon didde miyaatoon ceegeye. Ikke taariko bi shuune shuuno beete. Amo halle bi kexooch emmishoon bashii, bi kexooch dooco wuuroon duuchi shokoon, amoon qannayichina eppoon quddi wuxi'inoche, eppo quddi dubnootuni qeenooch geddi. Qeenooch geddiitiinoche andi men eppo qeeno gedditone qordoon tajjitone. Andi dallaawe miyaatoo waan hammiinoche, illa ne miyaatoo qitibe mashiteto taane, ta mecheen xoobbaa wuxito taane, ne waatena maadda duuhone. Andi waaree ne getenoche oppo xumi yire duuhone ya. Isha moone inoche dallaawo dallaawoni mullooch giyaanone toommini bi xibe beeto, gaa fatano fattanine. Wotta andowe didde miyaato bini hoochi miyaato waan hammi bimmona, ando ta mecheen wuxito taane, ne miyaato cammoe, ta taatoo qoppiyemmone, kakkiyemmone wobeye. Eba moone ne beeta taqiti bona bi kootteroon gogo kalle, bi akaafoon kalle ina, waahe, buo yaanoch, ayina ne meche wuxaan taane ne miyaatoo qitibe, beegoche fattanochiye. Ebe geta meche biyana, meni bi shokoo uchi, bi meeno maa'i, kaachi be qeye, oo andi dallaawoo, hami taateenochi, haati bi meche wuxitone, itto waada kabba bi yeshone. Yeshoni bimmona wonne taato waan qaldo aallone, asho wuxito qito. Kakkito ka'oone. Andi ne kootoo geti gaata, daammaa beti neen tippiyemmo taane. Aafi ohe urooch andi dallaawoche ne kadda yaachemmo taane buwo geti wogoo beeti. Ne kootoo geti gaata neeni tippiyemmo taane. Ta taatoo ta wombaroche cikka kinda hamaachiye. Ta kootaache bi bootoo tippe bonaye. Wogoo gondoone. Qamoona wogetone, coome shiichaal, meenona wogetone, qaal kidaanona woge ine dallaawo qibeeheto. Wogechi kaddayo, kafikiinoch, kabbaade taariko beeton. Echi menini biimmonoche, andi wogeto, taatenon kabbabeehe, ohi maa e uchi beehe, taateno hamceegote godochi, shakki ceekkiyon. Amoone, ne meche wude, ere bi meche wuxi beeta ta meche wuxaan taane. Ebiyoche tat boje ga'a. Dane kaayon kaacha maa uchan ta beeto. Giba aalle. Wobe taa kootiito neene. Taateeno, menuron kakkiitena, ohi maa uchi ina getenoche, illa ebina, dallaawoon cikkire xiishaallo xibiyawote geta xibeti xiboobeeti. Wottan da'arooche ciinna anoche andi itti gette toomi shaagoona ta ciinnimmona no kafecho, taatoo yulle beete. FMona wodde doyo beshe beete. Iberi baato ga. Andi televizhiino ando waati yeri gallete ba gabinna no amma beete. No qosho gabinni ne bamme beete. Bi bushooch amo beshiye. Ochi ikke bootochin kallish gette beetochi sargoch hammaa shoopochi gaabeta nuucho cee gammata getena xumi maa hon tokketa qeyo. Maaddo dannase. Halla no kiino battetote. Taana tokki amet geenen on tokka. No kiino batteto shaayyote no ana. Kambore boono ketena. Sharaata be gaawe duubo rubbanot duubo beete. Amooche no kiino. Ageroch andella yo deshecha duubo aalle, yubbo aalle. Aalle, aalle. Yubbo ana. Ooge, ooge, masa ooqon. Ooge arichiyone. Bushe qolle gaata. Bushe guddiwal, andi shunni shaagiyo gaawetone. Shunaani shaago illa ikkikke baahilono giddaa joomi mooyo beete. Gutto shunnimmona wonna itti miinji gidere kemehe. Itti miinji gidereeni ta bariyochi qaawa ani. Getena keejja awudda wocho waare geta, nihiino gutino shuchere geta, indeeno gutino shuchere geta, faqqadetenani shaago shaage beeto cikki shaagiyano. Andi cikki gutto yesho illa bi shuni gaato yeshe ba, yeshebani andi shaagochena yubbo aalle. Yubbo ooge wochone. Ooge wocho yubbo geto, bushe woya hanoche. Kollo getena baro nexiyanone yinone nexe beeto. Kolle gimbo getena andogi yinone nexe beeto. Amomon bushe awudde gamo beddana bi amaatena dano aallone. Ebi kafi baahile aallone. Aallone. Yeellonane. Bushe woya hanoche, anemi genno hinichena genno boonochi wocho beete. Doonjo hinichi wocho beete. Wa anoche andi didde miyaato, miyaate, miyaatoche miyaate, awudde kaallo bushe wa ashaggemmona, bushen kwan harisho yebbiyacha, maano baraayi tune gaata bi yebbemmo. Bicero tune gaata bushe shiyaachane getena. Kuppe macoona tuniyaanone baraayine geti beeta deg beeta baraayebba waahan kindiyan awudde kaalloon andi kollo guuddahan, kollo guudda anoche kotahan. Kota bimmona diireche na'o ogooge geene na'o koteete shibeqe beneechi illa hinti daaro zelegto tune be inoche geeno diiri. Geeno diirimmona hinichena yubbecho. Bi yubbe beti yubbo beete. Haaho haayeho haaho haayeho haaho haayeho haaho haayeho, waajji ahoona waajji ahoona. gattoo shuniimmo gattoo shuniimmo boonge shambeto boonge shambeto deewi shuniibe deewi shuniibe waanje ahoona waanje ahoona gattoo shuniimmo gattoo shuniimmo boonge shambeto deewi shuniibe Deewi shuniibe haya. Waajji ahona. Waajji ahona aacho shuniimmo. Wochi aren wochi. Esh. Won gatte. Esh. Gatto ba. Eh, boonge shambeto waajji ahona aacho shuniimmo. Deewi shuniibe. Waanje ahona gatto shuniimmo. Deewi shuniibe. Deshi gutinoch tuumo qayuwani. Dambe qillifoon ciixo qayuwani. Hagaa beeguwani. Hajjaa shaabuwani. I'ina illa areelloch wodde wocho beete. Gaawe yubbooni. Gaawochi diiroomon yubbe. Meni yubbo doonjoonicha yubbemmona wotta genno. Waatanani wobuyani wa amaatichoni amaati getolla amaatin amaatichoni beeguyani shokko shaano shoohuyani shoji wo diige buyani waatanani wobuy sharara shaari wobone bo majo digge wobe sharara shaari wobone bo majo digge wobe ina. Genno gaawe yubbo bi yubbe bet yubbo beete. Ebicha genno yubbe kambona doonjo wotta dambinichena gaawe wochon beshi inoche bushech bushoch bi beshitena are gob diiri getenoche men bushiyo busho illa kexochi boono gi beto beete. Andi no ciinnimona ebi toonone. Halla Halla miyaate beetooch Miyaatee beeto manee. Andi duubee beeti mooyo. Manoo. Inkuwan manee miyaato toonone. Wonna itti miyaatee baatoon ebiich bi geechi gaata aroo shaaddee besho geto, maraakee shiichaa, coomee shiichaa miyaatee qemo gette getena shaaddeeyaanone. Manee miyaatiyaanone. Bi deeweti kaafo beete, qoyo beete, yeebbo beete. Ebaro miyaato kexo giijji giijjiree getenoche bushee oogisham betoone shaagooba shaakkee betooba deqano shaakkeeyaanone. And arooba araanoone tuneban baahilooche shappii beeti gizo. Goodoochi aameshooba amaateeno koteree geta, abbeeno koteree geta, xibo koteree geta, illa keyire miyaatoona tookki, miyaaton tookki hamire bi qefoona bunoonon gufire bi amaateenna diireere, amaateeno wotta aroocha kotere, ta busheech wojjoo ebin immoo getire, abbeeno ta busheech ebin immoo getire diirire geta, indegena wochino bashire geta, miyaati dano geta aamishoo daneehe. And hiniich oogisham betooba shaakkeeti bushee shannooba qoomoo qoomahe. Illa aaye ta and yiich bi taheeto hini shootta duppetine, yaachich qoommitin hallamo kashiyaachane. Amaaree baahiloon yecha'an, ashi showee baahiloon yecha'ana noochon aallito noone. Tiwuldooch aabichi no beshiyemmo oogee ta ayinaa beeti ayino. Gaawe asho qiti gaata ceekkee beeti hicho beete, hicho ta iberee siraatoochina baaree kexoocha bachee baaree kexina'o bayaanina'one. Baabaaree kexina'o boono deggiyetan qurbaano tune gaata faqqadiyaanone, illa gibinee higgoone qora beyane. Asho itiyooba hichecho getenoche illa aroon ta woddo shaachan. Hicho ceeggi getenoche maraxa kote'i boonoshi beshii beeti beshiyo beete. Hichooch deqano boon, ekee yee biyeer bushii aran boon, e wona yeshiree wondi tijimoona miyaati tiino tuneba, naachi tiino tuneba, halla xibittini raggooch Kafecho nagaroo ibeetimo beete. Ibero. Pillemoo shiichi bi daammimoona koti shoogata, ibiri shoogata daammi nagaroona bi yeshi beeta. Halla ekee ta iddi genoocha nagaroo amone. Nagaroona ishee wond itti tiino timoona yiitee nooch moyo bekkee beet waa wee moyo boonoshi dammona, boono getimona boonoshich bekkee beete. Andi wee afta chit getoocha ikke naacho hallit moyo beete. Illa miyaato miyaati tiino, noocho ooge Kafich beeti ooge moyo. Ashon asho tuni'i oogiyone. Aroocha bi shappimona bi ayinii beeti ayino, bi beeti nagaroo shakkii beeti mixena'o beeti ke aroo beeton hamboon. Nagaro getonaa Kafich kabbaadone. Indoom itti manootta waata gijjo bi moyina. Nagaroo biimo gaawiye. Nagaroo biimo gaawiye. Beeta bi bayena halleet moyo beete, andi saato maataano gaata nagarooch ikke mo gette. Nagaroo kabbaadone. Yiito gumo ciinni, halla keemo geto gumone. Gumo ciinni halla yitiyemmon wodiyemmon ciinni, amiyo woyemmon aabo woyemmon ciinni, qeyemmon woyemmon ciinni diireeti yiitoon ciinni beeto danimmo toono, cuburo toono, bi acho shiime qeyi, qolle qeyi. Nagaro gette beet nagaro beete. Ikke gaannechi mano beehe. Ikke gaannechi mano bee, ino men gaannechi mano amo halle. Hara hareena oye girecho bi waane waa'i maa beetone. Biyoomi bi mechiyo illa biiquye maa beetone. Biiquye maa bi beetenoche ikke qanooni illa sheexaano saasate, gaayemo sheexaano ke kaallo gii'i saasate. Uro azani immi beet uriyo azanamma shappito aallone. Wotta waatan, halla mee wotton biich no imbeemmo. Biich immiti Yeerin batteechi. Wotta waatani. Ay, Yeero taan wuxibe, woyi ta giroon wuxibe, woyi ta giroon wuxibe inoche. Yeerin qolle, Yeerin qolle hammi'i bi gexooch wotte no maataano hammi qeyi. Qeyi bi immona bi kechaanoche bagee baaddo mooyo bi kello qiti qeyi. Hin bagee baaddo mooyo amone inoche, yiito waane me, keemo geto yiito waane. Hin yiite taateeno ama ihone. Men nee mano, manee magee halla mano getaanoone, booci ikki ciinon arihone. Ne mano magee ne waatena amoyaan ne waato? Ee, iberone, ne leettoo geto shattana ayinaan ta waato. Waa ateya, Yeeri gaaceya hinam. Ee, Yeeri gaace ne getaano gaata meenin aa'in biich gijjuye nagarone qoggesone. Yeeri gaace ne geta maa xooqqitone. And aabichiyen deejjibana? Aabichich taach amonaalle. Ikke ta bagee qati beetane. Areen kemire deejjihe. Halla yiiteeno azani inoche areen kemahine. Bo waane gijjoommina men nagaroon damoona, baakkoono tuneba amoono tuneba damoona. Hin nagaroocho ta kexooggi beenemmona tiigihemmone. Ibboo waa beeton bushiyone bushi bo getena. Men bagee baaddo moche andi urochi kexooch gii bi getena tiigi beetone. Tii bi getanna ta uroochi habito aalle. Guttinne naatooba illa waa'i bii qolle ina maammone. Gabbooch naachooch nagaro ichiyaanone, aaco raamma tareha, gabbo raamma nagara ikka gete. Tareha naacho raamma nagara ikka gete. Naacho raammiti nagaro waataache. Aacokke qadoon waaxxi, andi misaalooch ogoogi aacina'o beeteete, dugulla bi raammi ga waataano. Gabbo raammito wotte waahe. Andi gabbootta gaanneeti bi gonde ga wotte. Wotte ina men nagaro waa getena nagaro wochinoon bi qolliti taariko beete. Oo waan beshe, beshi hammi. Aaco raami tareha, gabbo raami nagara ikka gete, geta gette taariko beete. Ebi moonati inoche andi koochoo bona doonooti eche toomon ye biyeer bushi. Ya doono yebiyer bushi gaawe ariyechino shooni qeejji beetino gaawe asheena'one. Bushe qolliya getenoche, bushe qolliya getenoche hammiyone angeshooch bo hammi beeto. Bushe qolliya geta men bushe qollet bootooch hammiyone. Illa no kafino baahiloochena qiico shappu akke. Wonna kisheeti shagaamo iche, baate allubbo iche, aachuwan gubbe buwaato. Iche beet barbare wojjo beete. Meni qiicooche shapite inoche bajjiye. Bayo ottano kaaf baahilooche nalla bushe batti batti ba ichito aallone bushaari imuwani. Meni asheena'on doono yebeer beeshin tookki koti maaxooch. Giijjo aallone illa bushe kisho shaano gimo aallone. Maaxooch koti boono beetena. Yooch hammitina'o aara guttooch hammitina'o xumi shiritto beddimmo. Illa xumi shiritto beddimmona anla andi taane. Hini bushiyo andi mawi immemmina'one. Taane yubbo ceeggemmo hin bushe hammi qeyaachemine. Hin bushe hammi qeyaachemine taane yubbo ceeggemmoyone. Echemmo hemeni bushe illa bat wodde yulloone 7 saatooch ichahan. 7, 12ch hammitina'o. 7 saato kotiyeete. Nageroone. 7 saato kotitena. Taane yubbo ceeggemmoyone. Booch iddilommiyone. Koniyone labo nakka yaye boone ceeggemmino getena bo yubbo gin. Haaho haaye ho, haaho haaye ho, haaho haaye ho, naachi nagero, naachi nagero, dabbisho hambe, dabbisho hambe, naachoni deewi, naachoni deewi, qupha qotiyo, qupha qotiyo, quuti quutiyo, quuti quutiyo, nihi chaalone, nihi chaalone, showo mandero, showo mandero, maaho marenno, maaho marenno, abe qaxxari, abe qaxxari, andim bedaambe, andim bedaambe, haaho haayo, haaho haaye ho, naachi nagero, naachi nagero, dabbisho hambe, dabbisho hambe, daami koyibe, daami koyibe, natta deewe, natta deewe, daami kushibe, daami kushibe, ina. Eechi shodde bo getena. Shiritti ageno bedaanon. Shabaatti ageno bi shaakketo bedaanon. Bushe shaceti taariko beete. No kafecho kiinooch, nagerooch, miyaatittinooch, shattiye, oogiihe, bi nihoon oogiihe, bi manoon oogiihe, andi ta ciinnemmona ta ayina beet ayinoona ibere yibbaato gaaw, ibero gaaw yer, ibero maacooshe tiijaan. Yeeri ittoch imba. Ebi no kiinoon qaawi'i Kafi Televizhiino, ebi no kiino qaawi'i bi ittoch, ta yebeshoo woddoon wotta arii beeti asheena'o beeteete. Arii iti, boono ariyoon aamooch, boono maacooch, boono aachi beeto. Ta qiti gaata echeetoone, hin echiyaachetoone, hin echiyaanoone. Ikki asho taane. Ta abishoo hantande yeeri giidoon awudde anaamo sheet ikke maache sheet. Ne shiito qitibe no kiino ebine ta geti gaata woddi waayaache ne choqa ye geti shambi gettemmo kexooche ta makkare no waayaache zemenawi teknoloji tunoon boono qaawi beeto. Hammi iti taato gubb wotte'e, wodde no Kiristoosich bi yulle bee yullo. Gaabcha bi yechemmo gaata. Halla doyo maccooch ichemmo gaata. Qeeje wullooch ichemmo gaata. Baare kexoona itto kiino no bajjawote immo gaata. Baahiloona bajjawote immo gaata gaawe tuwana. Andi oogetoni azana ana illa itto baare mara keeshichaal. Giishi icco waata ooge icco aallomon. Ooge qiiddo waata giishi qiiddo aallomon. Kafi kiino, kafi mooyo, deshi xephoochena aalle. Koniyoona kon bi konaatittinon, bi baahiloon. Oromiyooch no ciini gaata, Konta no ciini gaata, bi baahilittinon. Damboona yechi beete. No kafecho kamboon dammini kaqqichi dannaso amo shaay. Dannaso woxxaato gizi wozade taato biiden dannasiba. Amaarocho danso noocho toono. Ende dasso dassi achana. Xaqaqqasiyo amo qaawiye. Yexo amo qaawiye. Amooch noocho eefi beetone. Une, yeeri noocho duube no shaawiye. Kaaye no shaawiye. Gaawchi bo maanji gaata, gaawchi bo uchi gaata. Meni andi duubbi daggoochoche, illa duuboona wotta. Gaawe shoddo shoddi beeto beete, he? Kexo goddemme duushe daggooch, qitiyo giyaaye beegeene bite. Yaqqo maccecce duushe daggooch, nuusho giyaaye maaciichi bite. Bo kexo no naadito noone. Bo gisheeno ito guuddaaye, bo giimboocho dugo guuddaaye gi'i. Gaawchi diiri'i. Biyana wodde asheena'o biro diiriyaani asheena'o idimo qabina beeggeton. Diireetina'o gaawchi'i getabe andi wuuciyo waaciyo tunehe. Ebi no kiino kuphi'i getenoche. Ittoshi shaage mooyo, ta adera gettemmo. Halla ceegena baahilna turizimi kuphi yechi inoche. Shaakki beetina'o shaaggi beetina'oche. Halla kiinon am yayinoona itto dabbi beeto immon. Gaawchena doyo ichemmo gaata, echet no maneena'o tuneba, wodde ariyechina'o tuneba. Tandi aggaaxamoni itto ceegenan ta waato, woddono yecha waataan taane. Gubbichi wodde mooyina'o beeteete ebin yeshiite noche, no baahilo gabinni bi hammimmo gaata immone, galleto. Kafi televizhiine pirogiraame dabbichina'ot doono Ashebir Haye Saayili no yibbiron tookka no giddaabeeti yagoo hamoon bi shaahi beeto ittoshi yoochaabchi beeto ittoshi beeto yibbaate beetoot wodde gaaccimmi qihon qocoon beqqimuna danemmo ittoshina no gibanohon ebiyee no tabuucho yo hibe ittoshi beet beetocha ihaate boot, boona tookka no giddaabeeti yago ciyaan beetoone wodde gaaccimmi qihon danemmo ittoshine ando tookki tunebon. Ashebere baruwan dillata ittineche mikke moobete. Aaddi ceedichi kiino chambon illa deechi mootimmona, kuuti beeti shoddechina'o chishi gootimmona yakkiraanoon beshaayon. Bo kiino ari shoogati, ari shoogati talla doono aaddi ceedi kone immon ba getit getina no programoon taccemmo gaata. Doono aaddi ceedi gette beetino bo kasho maare balla ammitone bo alemo ceegena gaawe asheena'one, deechi dubbiyooch googiri xuggochando bo waaneto duggeena'one. Bo hichoona ikkino ariichetinone. Ashooqiti gaata gaawichi azani, bo ceeggi beete hicho beete. Bicheena'o woddecheena'o beetete, gin and tayecheto aallone giisheche ikke baa beetane bicheena. kawa geddana, iyane tana, iyane tana, biajo shoka, biajo shoka, biato becha, biato gocha, gubeti tana, gubeti tana, gubicha locho, gubicha locho, gubi gubo, gubi gubocho, iyane tana, iyana tana, goje bamana, je bamana, goje bamana, gode famana, mimi dewana, mimi dewana, shero shetana, shetana, wuka geddana, wuka geddana, shacha shabana, shacha shabana, shaha geddana, shaha geddana, imare gwani, imare gwani, echare gode, echare gode, no yero bege, no yero bege, ise to bege, ise to bege, nari narichi, nari narichi, daggi tubon, daggi tuboni, kawa geddacha, kawa geddacha, dole yikochi, le yikochi, chillo geddana, chillo geddana, bambe tisoche, tisoche, acho rewana, acho rewana, dada gedda, da gedda, shute nako, shute nako de, shute nako de, shute nakaye yan, nakaye, shuta kaye, shuta kaye, kato ketsaye, kato ketsaye, shuta koda, shushore koye. No yeero beege, isheto beege, ina, boyito amooche tiitonane, ikken biriibona. Miimin amon hajji boommona, ikkikke qeecechi asho beetene lalla gurmaashitine qeecona men maache gurmaashe ikkikke bulli tonon bullichi mara keshiichal. Baato shaaddo gette. Woddileena'o, woddileena'o. Oye wushimmooch. Gabadisheena'o, gabadisheena'o wushimmo maanjiichina. Booch gondo bo immona illa aroon wochoona genno beshiihone. Wochoona genno beshiichina, ikke wotta ta echiti woche beetan. Ebi gennoche, ebi gennoche, ebi gennoche, ebi gennoche, ebi gennoche, ashe bulline, ashe bulline, de gennicho, de gennicho, tachi wottebe, tachi wot-, ka-, kakko maja, kakko maja, magi hamane, magi hamane, kambo tija, kambo kalla, woye dubane, e dubane, asho bulline, ashe bulline, eche nakki nakkabe, nakki nakkabe, shokke tullene, ke tullene, nabba kabbabe, nabba kabbabe, shokke ketene, shokke ketene, de gennicho, de gennicho, tachu wottebe, tachu wottebe, wocho be shi bot, wocho be. E nagero kichi, e, e shino kichi, Gondon, bek, gondon, bekke, timmirtoona, illa taane gondaa beeti gaatoona, men gondeto, men wochoona, halla tawo gaaweto gaata naadeeho ya'ana, biyaa beeto beeti. And gommo gommiyaane tiya'a koteetiniye tookki, boono shodde beeti shoddo beete. Bichi woddu wodde kiinena'one beeto galleto. Noona tookkitto shiiyagooch no dabbechina'o toogicha'a galletoon hanaach no ibbeno doono Ashebir Sayel nech ano giddeeti qanna'o ibine bishaay beeto, ibbe daa beetoon yaabeto ta mene beyen kaameera qoppechina'o Selaamne Bayerna Abel Tesfayena tunoona ibeenootta. No gubbi bare prodakshine shuunechina'o tookki iyagitete. Bi bedda tookkito dabbitooch galletoon diggootnaba.